Yêsu Krist. Lor ma he lăp đŏng tâm nau nhêt sa a. Tu a nhêt mat tu sa lo. Tu ta đŏng ơ Kôranh Brah, hên vay ta năp Brah Ndu, Yêsu Krist Kon Brah Huêng Ueh. Kăn Bơ̆ Brah Ndu gŭ jra đŏng, tŭn mông hên jra đŏng tâm nau nhêt sa rơ̆ng ôi aơ. Kôranh Brah ta mê seh vay kăp kơl, mpôl phung kon nau nhêt sa. Ôi aơ jêng nô bôk khlay ngăn ta năp Brah Ndu Bơ̆, nau mham Kôranh Yêsu Krist. Ơ Bơ̆ Brah Ndu, mâu ăn mpôl phung kon khư rơ̆ng, ta lĕ hên dơn nau Kôranh Brah hăp dôih. Săm tih hên ơ Kôranh Brah. Nau hên sŏk dơn kapŭng, lah kchok, nây jêng tâm lĕt, nây săk mham Kôranh Brah. Yor mpôl phung kon Kôranh Brah, khĭt jêh ta si tâm rkăng. Nhhơr siau lĕ rngôch, pŭk kchok ntĭnh Kôranh Brah, ma Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lăp ăp Kôranh Brah ngăn jên. Lăp ăp ma Brah Ndu Bơ̆. Bêng ma nau yô̆. Yêsu Krist bêng ma nau rŏng. Yor nau Păng rŏng, khĭt ma Păng ta si tâm rkăng. Jêh ri yor nau rŏng Păng nơm, khĭt ntrok khân ay may jêh ri gâp ta si tâm rkăng. Lah mâu geh nau yô̆ nau rŏng, lĕ nau nây, nau he chroh jêng dơm dja. Mâu ma ta năp Brah Ndu Bơ̆, Yêsu Krist Kon Brah Huêng Ueh, ăp nơm he ndrăp nuih n'hâm, sŏk dơn kapŭng kchok. Mbơh sơm tâm nuih n'hâm, gay mhe tĭng khư, sŏk kapŭng kchok ăn, ma nau nê tĭng nâm nau ma ya bih. Mbu nâm tâm he ê hŏ geh, dăn nhhơr ti ăn, nếu trong chúng ta chưa có, xin giơ tay để ban tiếp tân sẽ đưa cho chúng ta. Ma săk jăn Brah Yêsu Krist. Thầy nhé, mặt đóng, có ba buổi sớm. Haleluya, haleluya, phung bơ̆ kon, Brah Ndu. Hên dăn lah ueh ma Bơ̆ Brah Ndu. Yor nau yô̆ nau rŏng May, ơ Bơ̆ Brah, May ăn si Kon May Yêsu Krist jŭr ta neh ntu a, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Dơn nau ndi nji, dơn nau khĭt yor hên, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Ma gŭ đăng dơl phung hên, tâm phung, tâm prao khay nau sih, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Hên năp ăn phung khay pah a, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Dơn May saơ hên ƀư, tâm nar pakơi, khay pakơi, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Bu hên ngai, tê hên pah, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Ma nau nây mâu di ta năp May, samay yô̆ an, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Hên dơn kapŭng a, ma nau tâm ban, ơ Bơ̆ Brah Ndu. Sơdang lĕ nau kon dăn, Kon Khlay May Yêsu Krist. Amen. Kơt he sang dơn, trong tât kơt he sang dơn, nau Kôranh Brah ngăn. Gâp hŏ sŏk jêh nau nti, ta bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp ăn đŏng ma khân may. Tâm măng bu jao Kôranh Brah Yêsu ma bu, Păng sŏk piăng lêt, lah ueh ma Brah Ndu, jêh ri Păng gĕch piăng lêt. Păng lah: Aơ jêng lay săk Gâp ăn ma khân may. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma Gâp. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kchok, jêh ri lah: Kchok aơ jêng nau tâm rnglăp mhe khân may đah Brah Ndu ma mham Gâp. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma Gâp, tâm ăp tơ̆ khân may nhêt. Ƀiălah ăp tơ̆ khân may sa piăng lêt aơ, nhêt kchok aơ, khân may mbơh nau Kôranh Brah khĭt tât nar Păng văch. Yorlah bu nơm sa piăng lêt mâu lah nhêt kchok Kôranh Brah, nơm nây jêng tih đah lay săk, jêh ri đah mham Kôranh Brah. Pô ri lah mâu bu nơm nhêt sa, ăn păng săk păng êt păng nau lor, ri mơ păng dơi sa piăng lêt mâu lah nhêt kchok aơ. Yorlah bu nơm sa piăng lêt mâu lah nhêt kchok aơ đah lơ, păng mâu ƀư tơ nây jêng săk jăn Kôranh Brah. Pô ri păng dơn nau bu phat dôih tơ̆ păng nhêt sa. Yorlah nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ri ba tâm phung khân may hŏ khĭt jêh. Lah he say kuŏng jêh ri săk he nơm lor, pô ri bu mâu phat dôih ôh. Lah ueh ma Kôranh Brah. Nây jêng ndrôm sĭt nau Brah Ndu ngơi kah gâp lĕ Môsê, geh ma he nhêt sa hư ƀơi nau Kôranh Brah vĭch. Tơ đŏng he nhêt ma Kôranh Brah. Ơ Kôranh Brah văch ta năp Brah Ndu, Mbơ̆ Yêsu Krist Kon Brah Huêng Ueh. Tâm ti mpôl phung kon mâu đă ƀơi kchok tâm tât jêng mham May. Mham lĕ hŏ hoch jêng ta si tâm rkăng. Khĭt May yor mpôl phung kon, May joi, May rvăt hên ma mham May nơm. Lah ueh ma Brah Ndu hô ngăn. Ăn Kon May jŭr ring trĭnh, rvăt joi hên, ta ƀư nau ngom mĭn. Ta hên jêng kon druh kon ndăm ma Kôranh Brah. Lor hên sŏk dơn kapŭng kchok ăn. Dăn Kôranh Brah yô̆ ăn đŏng nau kue kuĕch, ti mĭk, ƀơ̆ ƀơch ta năp Brah Ndu Mbơ̆ Yêsu Krist Kon Brah Huêng Ueh. Ri jêng năp ueh lơn, ti lơn, ƀơi nau Kôranh Brah vĭch. Săm tih hên ăp mông nar. Kachok aơ jêng nau tâm rgol mpôl phung kon đah Brah Ndu ma mham May, ơ Kôranh Brah Yêsu Krist. Tâm ngăp ndrel tâm Brah Huêng Ueh, jêh lĕ nơm moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Dăn he nhêt ndrel. Lah, lah kan. Gâp vay lah kan đah sa gâp. Hăn tâm nau lu nây. Ơ ma, jêh lĕ nau hăt rah lah kan tâm khay nar kơi. Tât ta nây, băl rlưn tât ta nây, ôm dâu tât ta nây, rlih ăp ntil nau. Tức là quên tất cả. Dù mệt mỏi trong bao nhiêu năm, bao nhiêu tháng, chúng ta giờ phút đó chúng ta quên đi. Rồi chúng ta vui vẻ với nhau, gần gũi với nhau, với gia đình, với bạn bè anh em chúng ta. Geh nih nê, mâu vay hăn. Geh nih nê, lah mâu hăn ta păng mâu geh đŏng nau rlih. Wa đŏng nar aơ khân ay sĭt ndrel, yơk mbah ma Kôranh Brah. Sĭt ta đŏng nar aơ he geh ăp ntil nau kan. Lĕ nau kan nây khât lah kan ring mâu lah mâu. Bơm bơm. Srôih lah ƀư nau sơnap đŏng. Ki lơn, ring lơn. Lĕ nau he jăp grăp. Dù công việc chúng ta trong ngày hôm nay sơ kết trong 6 tháng, Chúa cho như vậy. Thì tiền bạc chúng ta, rồi tất cả sinh hoạt chúng ta. Mình mong rằng chúng ta sẽ làm đầy đủ hơn, tốt hơn, còn 6 tháng tiếp theo. Xin Chúa ban phước cho mỗi ban ngành, mỗi công việc. Thì tất cả con cái Chúa chúng ta trong hội thánh hè ta đã. Trăng trăng Chúa phung drơm lĕ rngôch phung djôt kan, drơm ma kan ti lơn, ueh lơn. Trăng trăng Chúa phung drơm lĕ rngôch phung chroh, phung prao khay, lôch năm aơ. Thì ăp nau he ăn gơi, theo ăp mpăn, gâp jêng ih Brah Ndu, jêng play văch ma têh. Ngăn đŏng he geh pơh jê̆t, răng rlau tâm 6 khay aơ. Lah mâu geh prăk nê, he mâu geh đŏng i, ăp mpăn kơt nê. Kăn nti nê nơh, liu lah Mi, tŭk kơ tơ ni ơm nê. Năm aơ khât i er nê, mai nhĭk nê. Bao mâu chih krang, nti nê kuăl tŭk, kơ mât mai, tŭk kơ vun. Păng kuăl kơ ma gĭt. Ban nơh kơ ma geh rung i chih ni khân păng. Geh jong mai chih đŏng, run kơ ri khân păng ma. Khân păng ŭch mât. Lah mâu hôm dơi đah, tŭk ngih i kuŏng nê chih lah. Mâu hôm ngăn tuh, mâu hôm dơi ôh chih. Thì mô a tâm ban nông. Thì lát trong điều prăk rêh oh nô he keh. Mỗi tất cả chúng ta, tiền bạc trong hội thánh chúng ta đều sử dụng mục đích đó là chuẩn bị những gì xảy ra, giống như hội thánh thì cho đi về trước đây chúng ta đang ở. Khi mà hư cái đó thì tiền đó chúng ta lấy. Ni khân păng krah e, ba khân păng krah nơ. Thì ôi, Đức Phật ngài cũng như cờ tắt tu ha nặc lao. Krah e rồi nè. 100 mấy. Cho nên hội thánh quỹ không đủ. Rồi hội thánh sẽ bán một miếng đất. Rồi sẽ trả cái tiền sửa cái e đó. Thì dưới đó là nó phun cho hè. Thì hè, chắc là thôi, mỗi người chúng ta, tức là hội thánh chúng ta cần phải chuẩn bị cái ngân quỹ để hội thánh chúng ta sử dụng nếu xảy ra như vậy. Jadi, he nau ăn prăk, he mâu geh nau ma dĭng he, tâm phung đa, mâu sa, he geh prăk nhhơ, oh nô, he tâm ăp pơh, dŏng tâm nau kan, moh nau geh tât. Jadi, prăk tâm nau prăk dĭng jêng du ueh tê tê ri, he nđrăp dŏng nâm bu 5 năm, 10 năm ri năp ta, tâm sa rot, a hôm e bu ăn, lŭk ta nê, mâu lah bu ăn nhhơ tê ri, ăn dŏng ăn geh. Lah bu inspection he mâu geh ring ƀư ndri, bu mâu ăn rƀŭn gâp năm ri gay. Mâu ring tăm si, bu inspection, bu kiểm tra, thành phố kiểm tra. He mâu ring ƀư ndri, mian tăm ring a mâu, lah mian mâu tâm prăk he phat ber răn lao ăn. Mian mâu geh ƀư. Nây jêng nau jêr ma he. Jadi nar aơ he bu sŏng, ngoai ber a, he bar dĭk jêng nau geh tâm nau kan nông. Nar aơ he kuăl tê̆ nau Brah Ndu ngơi, ndrôm sŭt Yôhan, kô̆ 15, trong ngoai kăp ha. He saơ gay ma gĭt nau geh play tâm mpôl phung chroh he. He nau mâu dơi jêng ôh jêh, he nau mâu dơi play ôh, he nau đŏng. Lah mâu geh Kôranh Brah he mâu mĭn đŏng tâm nau nây jêng nơm bu gay ma kan jêng play văch ma têh. Năng ai he knŏng chroh ma Kôranh Brah. Bu văch lah. Bu i mor văch. Gâp lah ma tŏk gâp, tâm mâp tâm băl mpôl gâp mĭn chiăng oh nô. A mê ơ ta hăn rôn đŏng. Mâu. Gâp mâu geh rôn. Ma nau mâu rôn ri. Gâp mê hăn rôn nê nau prăk. Hăn rôn nê nhhơ prăk. Nê ai bơ nê, prăk nê, ăn nau mâu sư dơ. Bi lah. Ồ. Yơ lah anh hứa dơ nê lĕ. Du hay bơ hay bơ dơ ri hă. Nhưng mà thậm chí, nhi prăk du hay dơ tông dơ nông. Thì nau dơi prăk nau dơi dơ srôh prăk kan nông hay. Nhất là Mông Tây Nha hay. Thì nau bắt nau dơi prăk nau dơi hơi ngai ngăn dơ ri. Sa ma tâm dơi tông dơ nhi prăk du nê. Jadi mâu ăn lah mâu geh prăk ưt ma he lah. Hăn mâu găp, mâu hăn mâu găp, ngih Brah Ndu mâu khlay ôh jêh. Jêh nar aơ nơh lŏ ah Brah Ndu, ngih Brah Ndu he tât nar aơ tâm 20 năm. Đến ngày hôm nay là 20 năm hội thánh chúng ta, cảm ơn Chúa vì cho anh em có sự kết quả. Thì chúng ta mới có ngày hôm nay. Lah khân ay may jêh ri gâp ăp nơm he mâu geh nau play jêh ri lĕ nau he ƀư mâu dơi jêh. Thì he uănh ndrôm sŭt nau Brah Ndu ngơi, Yôhan kô̆ 15, trong 1 tât 8, nchih ma bân ba. Nă, bu nơm geh ndrôm sŭt he pơk nây, thì geh ma kah jung, nti jung, nau Brah Ndu ngơi, ndrôm sŭt Yôhan kô̆ 15, trong 1 tât 8, nchih ma he kra gâp jêng tơm play yŭng ya ngăn, păng Việt Nam, play krek bâu. Brah Ndu jur play yŭng ya, he ba dŭm ta nông kông ta ri. Mbơ̆ gâp jêng tơm nơm tăm. Nơm tăm păng. Moh n'ging tâm gâp mâu geh play, jêh ri păng koh mra lơi, jêh ri păng mra koh ndrĭng n'ging geh play, gay ma play âk lơn đŏng. Khân may lĕ dơi kloh jêh, ma yor lah nau gâp nti jêh ma khân may. He hăn tâm dâng đŏng. Ăn sroi gŭ tâm gâp, jêh ri gâp mra gŭ tâm khân may. Nâm bu n'ging yŭng ya tơlah mâu tâm krêp đah tơm yŭng ya, jêh ri mâu dơi play êng păng nơm ôh. Tâm ban kơt ri lĕ. Tơlah khân may mâu gŭ tâm gâp, ăt mâu dơi play lĕ. Gâp jêng tơm play yŭng ya, khân may jêng n'ging. Bu nơm sroi gŭ tâm gâp, jêh ri gâp gŭ tâm păng. Jêh ri chăt kao hao play âk ngăn. Lah padih gâp, khân may mâu dơi ƀư du ntil đŏng. Nê he saơ trong 6 tât Amen, ta nây.